ᱦᱟᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱟᱠᱷᱤᱞᱮᱥ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱵᱞᱚᱜᱥ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱠᱷᱤᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱞᱩᱠᱷᱤᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ, ᱟᱢ ᱤᱧ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱠᱮ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱵᱞᱚᱜᱥ ᱨᱮᱢ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱩᱠᱷᱤᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱴᱩᱰᱩᱣᱟᱜ ᱥᱴᱩᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱞᱩᱠᱷᱤᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟᱜ, ᱟᱢ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱣᱮᱴ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱴᱩᱰᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱭᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱴᱩᱰᱤᱭᱳ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱟᱜ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱢᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱫᱟ, ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱴᱩᱰᱩᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱢ ᱟᱨ ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱴᱩᱰᱩᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱟᱢ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱠᱮ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱵᱞᱚᱜᱥ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱢ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱟᱢ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱣᱮᱴ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮᱢ, ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱸᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱥᱟᱯᱱᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱰᱟᱱᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱰᱟᱱᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱠᱩᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧᱟ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱦᱚᱸ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱠᱩᱞ ᱟᱹᱧᱟ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱮᱰᱤᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱟᱯᱞᱳᱰᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱩᱞ ᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱤᱧ ᱮᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱩᱞ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱰᱟᱱᱥ ᱦᱚᱸ, ᱥᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱜᱮᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ, ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱠᱩᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱟᱯᱞᱳᱰᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾